Buiti binafi, buiti binafi houn sun ánigu umadagu ha lun baheihini me gürati le. Awanha tuma nóufuri Dora Delmy Ordóñez Norales, baba hachuguna giñe luagu ladügüni bada. Ata lamu ladu nagüya. Gíbeti gigeita tiu. Gíbeti ugaina gu aba lichuguna Morales hou, ladüga creo hama de que ligía lan iri, pero Norales ligía tibuga. Morales hani muladun. Norales hani gaina. Hani gaina. Dati le bagüñu haganagua. Abati confundir hamali. Bueno, nóufuri, luagu lamufuru katei luagu sansi wali lan ibagari. Átiña buga dan bau audaha, au to abuha aiha hau feduhatiñun, ídeha lidan aüdü, adüga le gayara bumuti, oyowaha, bueno, sun le umedi mure. Ai, 27 irumu nouda. Ok. Ya lidan limun le. Bueno, lárigiñe buga noudahan houn escuela na. Abei buga noudin atuyaha tidan universidad ara Tocoa. Luma buga nadeirun aban título en nivel medio. Dan lachülün aban ora ligía lasu natuyaha, hice técnico, hice también, ¿cómo se llama el otro? Licenciatura. Licenciatura en educación especial. Ah, ok. Bueno, keiti wal bei cobertura ya luba, ba udugu moidu bala, en la carrera de especial, aba na udugu moidu colegio, fui a concursar nuevamente, gané el concurso, aba na udugu moidu colegio. Colegio, ok. En el área de consejera de estudiantes. Ah, ok. Entonces, lárigi te nanügü amba 3 irumu tidan colegio, ya tidan primaria, buga na buga prácticamente 25 irumu. Entonces, negeti, buchóuadina neibuga nungua ñua nubiñe. Entonces, aba jubilarwana. Jubilarwana bei 2002 irumu nu. Ora le baha na 10 irumu lumagiñe jubilarwana. Mas, sin embargo, darangilu niñein nasandiragun nungua. No me he aburrido, no me he cansado, estoy feliz de la vida más bien. Yagütoña unie nungu, ya we benge, oyo he biani baña. Dan lachülürün lugu nidin un le begino cosa, aban nidin Meriga. Hamoun nidüheñu ñein, bueno, ke bián hati, ürüwa hati, aban nagagun naiku. O sea que, sandiguana nungua labu lubuidun. Gibe sandi nuagu ciertamente, pero anihein giñe aban recompensa lúmati Bungiu nun, lárigi ba sun le nadügübei, mama giñe sandi lóunaha nun, sino que deina giñe aban recompensa le buiti. Descanso, viajo, tengo para compra de mis medicamentos, o sea que la única que le dangilu ni la vida de un jubilado, ma, íta leti, íta leti. Dangiluni. Chülüti ora, tenki luna mule le científico. Aba buga lóunahanu lun abau nidin adüga obras yara tidan haban Gafaifa. En el Club Social Gafaifa, Cinco Estrellas también se llama. Entonces, tídanti lachülün aban ora ligía, bueno, nídehan hama iduheñu ñein de la tercera edad, porque hagíati magibei ñein, bajo respeto. Buiduti nasandiragun nungua haganagua ladüga sun le ñeinbei lun respeto ladügüwa. Entonces, ñeinñanati nídehanti hama, dan lachülüba aban ora ligía lun lachülüba lan fedu, bueno, sun katei lubouagun. Wefeduha la aba lubuidun. Bueno, lo cual que, dangiluni, niha ibagari le hínsiñe, bueno, lidan fiu lagumuhóun dan le lunbei ledewehani Bungiu nun lubame anaga la tárigi núguchu. Ida liña ti barihini katei guentó ya, iseri uchali, iseri ibagari le hawinwandubei gürigia ya o tada le barihini? Bueno, anhein compararü wamá luma binadu ibagari le buga nibagari lidan buga nani juventud, adolescencia, ¿verdad? Empezando por mi adolescencia, dagá lumoun nani juventud, lumoun ora le nani vejez, hay una gran diferencia. Pero mosu ti ñeinbei lan diferencia porque el mundo así gira. Siñati dan lángiluwa aban lan lidan aban solo. Mosu wabawoun gumbadoun lan. Y sunti cambio le lunbei lebelun, sunwandan lanügün problema. Entonces leti lunbei wadügüni wasubuse agu woungua. Wayanuha hama wasaanigu lun hadisedun luéi gíbeti katei le lunbei mámabei lan ligía. Anhein yanuhatibu aban úguchu lumunada, taganbuba, ñeinbei cambio, ñeinbei diferencia. Pero anheinti hadiaguagüda lubéi agübürigu lun michu hamá orientación gíbeti houn hasaanigu, heféidiguba. Lun mese hamá. Lun mese. Así es. Ida leti di, yara hamuga hadan bugige wena muya, bahandi le agu bungua hadan, ka hagülülühabei, ka hariñagubei luagubei ibagari, sei ibagari le luagubei mucha le héihubei. Porque añahein beti hagía mínsiñeti houn, añahein begia hagía gúndaati lau, añahein begia hagía mabansiñeti houn, ítara kei liña wáhabu le. Lau múagu lan, ítara liña múagu lan wasaminan lun sun katei, pero aniha le inebesei waganagua luma féridiwa lan hamuga wanichigu ladüga luagu hamuga wáfaagu. Porque ya le babá bengei, casi gürigia wéinamuhaña hádanbei club le bahandilihabei, casi úati seibureitiñu ñein, y lunti yebe hachülühan, ladüga lunme híchugun reemplazo. Ladüga waguñu sagü weyu, somu gürigia ludin. Entonces mosu ti buri ñein hamá lun hayabin háigigia lun gayara lan lau dunu binadu uremu houn, iseri uremu houn, somu bei katei. Bueno, hadan wéinamuhaña mutu ha ñein lubéi, ñein nubéi ora le lidan fedu lira. Gíbegubei dimurei ñein. Y súngubei hagía ligía meme dimurei ligía hariñagubei. Lunti lan hechun agübürigu houn hasaanigu, houn habaña, luagu evitarua lan sun problema le anihabei ora le awinwandua. Pero kei buga bei bengei, añahein hechetiñu, maganbuwatiñu. Añahein hagía mechegubei ti buchá naga hawagu ayanuha haña hawagu. Y mientras ti heñagu buchá lan hawagu ayanuha, peor tímabei lidin katei múnada. Y no digamos bóuguti. Entonces, lidanti le, me buga lunti lubéi hachülü yebe iseri gürigia wamoun, jóvenes wamoun. Bueno, daratu bena habá. Daratu bena habá lun hayabin, dan me lámuga lachülün aban ora ligía lun úaña lan wéinamuhaña gürigia lun hagíaba lan adügei sun le wadügübei ora le. Pero aniheinti musu danagua, mama hamuga luagu lasiñan hachülün, sino que aniheintima grupo ligía ñein hésebe dan le ñeinba lubéi hádangua hani rebeldía. Papi Cho. Anheinti, Papi Cho. Anheinti lidan grupo le ñein nubéi kei lun lubéi decencia ladügüa sun aban katei lau darangilaü, hímei hamagiliti hadisedun. Ladüga ora le sun jóvenes ora le lagama hamuga kamá biwagütiña aban mismo. Así es. Entonces úatu ebeti houn daratu bena aban sun aban katei chülütiñu, ebelu houn amu dan le lachülü aban, pero lunti hatiagua gudu ñein, méchutiñu luagu le héihubei ñein, míseti le héihubei houn ladüga megei hamuti. Míseti agumadi unu. Aha, megei hamuti hani desorden. Entonces ligíati siñá lubéi hadiaguagüdü hamá, pero anheinti chülü habá, luagu chülü hamá, chülütiñu. ¿Verdad? Porque daragu liña bena habá. Ya, ladüga yuguti wayanuhan, wayumahan bui luagu bui katei le ladüga fedu, katei bui to hadügüba gürigia, laigia buga, houdin gürigia árabu. Sun yumu árabu ya namutu. Añahein houdin kia poutu, añahein hagía yágiñeba houdin lun heibuga lan hachai, heibuga lan hadüga, lubéi hadüga. Danti le bibi huraraü le, lidan San Juan, Vengadü, dan Diaba, 15 de enero, luma buiti houdin sedeha, o luma somu katei asuseredeti lun somu socio, teibuga lichugúa, aha, isebahai tun, lichugúa idemuei tun, le sun buiti le, deleti kati wougu, múdiha lubéi gürigia árabu ya, yátima aüdü le. Ay, wal nege árabu lidan modo. Mama nege ibagari árabu. Pero houtiñu. Ay, no. Bueno, la verdad, la verdad, busentina buga nasubudiruni ka luagu lasiñabei houdin gürigia árabu. Pero, ¿sabes? Nafiñe ladüga lan sun lan le hakupabei ora le darí hamuti lan aban lumengu. Ladüga añahein hagübürigu wararu, óunaha hamuti sun le hakupabei houn ñéingiñe. Entonces ti, manitiñu ti in teléfono. Magúahanti hawagu lun hóudiba lan árabu, lun lakambiadiba lan habagari, lun hasubudiruni le binadu buga ibagari, porque darí hamuti sun le hakupabei, dan hasaun binafi, hasaun bame luma gabime ladaün 10 lun 11, Dan hasaun ni haheigi hein seli. Entonces ábati heengu kei luagu makupa hamá hóudin árabu ladüga le dei hamuti sun le lubéi hakuparuni habiñe. Hóunaha hamuti hagübürigu houn, facilitar hamuti houn. Ánheinti buga wagía dan ligía, mosu buga wóudin árabu hama wagübürigu lubéi, ñéingiñeba buga wanügei lubuñe ibagari. Ñéingiñeba buga wanügei. Mínsiñeti buga woun. Mosu buga wásaarun Limún wabu, lun wóudin hama wagübürigu, lun wanügüni lubuñe wabagari, lun wabagariduba lan aban lubuidun. Úati buga, machülügiña buga alugurahatiña sun katei ya houn Limún. O mibe giñe ñéingiñeba gürigia ídin Meriga. Porque meriganatimatiña agadeirubalin sun katei le. Busén wamá wachibuni hagumadiha data haguduñame waduheñu, lan aban. Contestámelo ahí. Lan aban lifuesen. But mítaranti aban katei. Busén wawansi, mosu wóudin muidu súngua luagu ka aban. Ladüga yebe buga, dan hóunahatiña hinagütü musu ka patún lubá wafedu, o lubá Semana Santa, nihá sun. O hóunaha musu dúnigu tun, nihá sun. Anhein hamuga mensualidad, o quincenal, o kada sisi hati, no. Ladüga mosu buga háfaagu luagu habagari. Ladüga lárigiñeba tagumeserun óunaha sagü hati le, o sagü bián hati, o ani ligía hata luagu week óunahatiña gasensu houn hánigu ya houn. Bakati hanu gürigia. Hawariuagu, ladüga buguya baguyubati algún, somu weyu, tiña gíbati lédeme lidere dan houn, lau aban lidaña. Lunti yebe híchugun responsabilidad houn. Va. Batuya adügabéi le, adügabéi le. Anhein badüga lan aban lubuidun, bueno, níchuguba premio bun, hamá hamuga houn. Adügatiña hamuti gasu. Hadügüba yebe gasu. Pero keiti le makupa habéi hapasouni hani escuela, hapasouni hani estudio, sino que sagü lachülün aban ora ligía hóunaha premio houn, hóunaha asensu houn. Entonces, kati interés lun híchugubei luagu estudio? Ni kata, porque makupatiñu comprometer hamá hama agübürigu lun híchuguni le lubéi híchuguni houn. Agübürigu yebeti lubéi híchugun compromiso houn. Adügabéi le lan aban lubuidun, anhein busenbei tal cosa. Ánheinti hagía no. Ru hamuti súngubei houn a cambio de nada. O to, según néihini wama katei, irahüñü haña agumadiña agübürigu, mama agübürigu agumadiña irahüñü. Ñanga di papa lagütina ni. No, ladüga enga ligía mutu, mama iwenta tapo abago bara la rino. O ruba seinsu ne bageha yudi gayu. O ruba seinsu ne badüga bián wini nuagu. Entonces, wagati yanu houn wagumeti weyu hawagu ladüga weyu hawagu deme liabin líhuduhudu. Líhuduhudu luíbadan, yewete ladüga. Ila lachülübeti. Porque allá fue de na le luíbadan. Ani ligía wabusión wóudin Merigoun, sini musu katei wasubusi. Ka uda wachülü yagüta asufuri. Eñite ki hot, eñi fiu ki ki duti yagüta tugua buga. Ligía le gaba lo masubusin tan ítara lébagi bra. Ya Meriga. Mo en woti nun. Maybe au hamuga tia, neenga lun. Lagütüma magua lilo. Bieni. Ladüga beenga hamuga buga de que mabusión lan bachülürün Meriga. O to chülü hadibu ya, bai katei le. Leengu nun duusu nege ora oti mande luagu weyu, mama nege hounti gele. O widü nege ora adügei le ítara. O sea que híme lagi liñu la ya lun lesi biha. Lun hamuga nege gaseinsu. Au moun lagañi, lagañi pasa lagagu. Pero madügün lumuti libusi gai, lunme lachülü ñahoun le así ni kata. Entonces ligía nabuiti kata le susedubei. Añahein giñe mosu adaptar hamá, hasufuriñu. Ábati hagumeserun áchüha, ayusura droga, ladüga weiti tan stress to houn. Ladüga lúmagiñe buga. Méchutiñu luagu, ni luagu wadagimanu ni luagu cambio. Busentiñu hederun dügü lidan aban. Mítaranti tibagari. Mítaranti tibagari. Ladüga entre más aweirida náaba, más katei buiti lun bafeiruni buwagu. Ligíaba dara bena buba, lun buwadigimaridun ladüga badügün katei buiti buwagu. Pero ánheinti bederu aluba aban lidan aban lagütüma guali, ladüga bun mohudunu wa lan bésegu bun lúmagiñe ñüraüdibu, o ladüga bun madügünba gasu da heengu bagübürigu bun, anihánbati bifisu te adügabéi, ladügabéi lun basubusiruni. Kei luagu gánibadibu la responsabilidad de baweidun, ta lachülün aban ora ligía heha houn adüga ni kata. Quedan como parásitos de la sociedad. Ñéingiñeti wayabin luagu hau bagübürigu ladüga dan hebe agübürigu lun hagía bala chibagu hala. Abu wagübei lan houn. Ligíameme tia sun katei le. Au teinki niñabu lun Bungiu tabu sun núguchu luagu buga lidei bagei. Ladei lan bibagei dan ñǘngidibu. Siempre bafaguraü luba, bate bun bibagei, lun bawansi lun baweihougu. Hagía giñe ha. Pero lidanti, esos son los hijos de oro, los jóvenes de oro. Ha buga óuhudubei bésegu houn. Fuendei hamuti buga. Ora le ti hadüga katei buiti haugua. Gama lumoun hasta hasaanigu, óuhudatiñu ejemplo buiti houn. Anheinti buga ha madügünbaña ni kata lidan época ligía dan buga lóuhuduniwa houn, uguñe weyu, súntima ha madügün hamá. Danti hebi hasaanigu, sügütiña ha. Sügütiña ha, sügütiña ha. ¿Kati futuro lunbei lagoubuni aban irahü ítara? ¿Kati hadügübei haugua ora le? Se convierten en prepagos las muchachas. Entonces, mámati nehen kei luagu mama lan hagía responsablebaña luagu lagübü ibagari le ha, sino que hagübü. Hagübü, hagübü, hagübü. Ligía, nóufuri, ligía gíbegubeiti peinti hamuga lun waduhani némegi dan luma, anihein lan peinti, seti lachugudun mutu lidan gibe, ladüga delikounheti hégabei hachuaguñadina ha, o hachiña ha dimurei nuagu, no, wayanuhaña líchi ibagari. Mama wachuahaña, mémegi dan basaniruni aban katei, buéigegua, míseti lei wadubu, ladüga buguya abugaha lidan. Entonces, sí, lau bati lei wadua guei, cierto, cierto bicha wadi muy. Ladüga busentina lun hadügün jóvenes katei buiti haugu. Ladüga hagía emenigibaña ya ubouagu. Anhein madügün ni kata buiti haugua, ¿kábameti luwuyeri dan le lunbei hebeluwa lan lidoun? ¿Qué clase de vida van a tener? ¿Qué futuro le espera al mundo? Ellos mismos, ¿qué buen ejemplo le van a dar a sus hijos? Exactamente. Entonces, súnwandanti lunti lan wagadun paciencia lun wayanuhan hama, tanto en casa, fuera de casa, en todo rincón. Biraü lan, mama lan biraü, badügawagun lan, mama lan badügawagun, lunti wíchugun ejemplo houn lun hadügün katei buiti haugua lubá weyu le úagilibei. Ladüga ellos son la esperanza del mundo, ¿verdad? Entonces, mósuti gániwa lan paciencia habá. Así de sencillo, mosu gániwa lan paciencia habá, porque anhein madügün wamá ítara, súntima hame madügün hamá ni kata haugua. Sí. Bueno, tani ítara lubá katei, nóufuri, wásua lau gürati le, pues, aba lagumuhóun dimurei le, lunti ligía lan, lun. Bueno, henemeti ni sebelida wana wagaira Limón, independientemente sun katei le súsebei ya, mosu latouhouniwa, mosu láfansehouniwa wabáwagun súnwandan, porque Limón wagaira seti wedewehani ni ka un. Wagía wuritiña lunti wóundoun lidan aban, beta luwídiragun wóuniwagua lunmeme wiñúagun. Porque anhein móundoun lun wiñúagun wadügün katei buiti wáugu, ladügagubadün amu nación. Y mámati mosu lun wígiragüdün. Hadügagubei no, porque lau bigágamun le guentó, tau bigibigi tu tau sun ladüga lun humoun tidan bigibigi tu to. Ha san lañeinhin binafi. Lun heiha lan ñeinhin pichingu pero lau garífuna. Heiha lan ñeinhin kafunali pero lau hañeñe. Heiha lan ñeinhin ka anichigu pero lau guanaü le hítagadubei hagübürigu. Ligía nenegeba houn fiu umadagu. Anhein busén wabei rescata wamani wañeñe kei le aubei. Ya bui sun hagía garínagu le yáfubei lun bugu, ani lan leiti ñein. Casi te féidigi giñe ha garífuna, úati te yaühü. Yaühü le agun otro lúmagiñe 2000, de 97 para acá, tienen problema porque si nacieron en Corozal, Trujillo, Guiriga, estos lados por ahí, son pocos los que entienden el garífuna o lo hablan. Sí, pero al menos en nuestro Limón todavía, todavía se habla, hañaga hamagia. Féisügü uburugugiñe añahein giñe garinagu óuhudatiñu garífuna houn hasaanigua, a pesar de que uburu lan hagíraü. Sí, añahein bübüname. Kei buga benegei, múnadagiñe lagumesehan ejemplo buiti. Sun le wabusénbei lun hafurendeiruni wasaaniguabaña lunti wóuhuduni houn múnada. Danme lachülün aban ora ligía anhein buga mádinagüdün habali lan, aba lubuidun. Anuhein giñe garüdia ñein lun haliunu, lun hádinagüdüni. Todo es cuestión de querer y enseñar. Definitivamente. Bueno, como que